ᐊᐳᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᓱᑎᒍᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᕙᒃᑐᖅ. ᑭᓯᐊᓂᓕ ᒫᓐᓇᐅᔪᖅ ᐅᖃᐅᓯᖃᕐᓂᐊᖅᑐᒍᑦ ᐅᖅᑯᐊᓕᐅᕐᓂᕐᒥᒃ. ᐊᐳᑦ ᓂᒡᓕᓇᖅᑐᖅ ᓂᓚᐅᒐᒥ, ᐃᒥᖅ ᖁᐊᖅᓯᒪᔪᖅ. ᑭᓯᐊᓂ ᐅᖅᑰᔾᔪᑕᐅᔪᓐᓇᖅᑐᖅ ᑎᐅᓕᐊᖃᕈᓐᓇᖅᖢᓂᓗ ᐃᒡᓗᓕᐊᖑᓗᓂ. ᐊᐱᕆᔭᐅᓚᐅᖅᓯᒪᒐᒪ ᐃᒪᓐᓇ, ᖃᖓᒃᑯᓪᓗ ᐃᒡᓗᓕᕆᔪᓐᓇᖅᓯᒐᔭᕋᑦᑕ. ᖃᖓᒃᑯᓪᓗ ᐃᒡᓗᓕᕆᔪᓐᓇᖅᓯᒐᔭᕋᑦᑕ. ᐃᒡᓗᓕᕆᔪᓐᓇᖅᓯᒐᔭᖅᑐᒍᑦ. ᑖᓐᓇ ᐊᐳᑎᐅᑉ ᒥᒃᓵᓄᑦ ᐅᖃᐅᓯᒃᓴᖃᕐᓂᐊᖅᑐᒍᑦ ᐊᐳᓯᕆᓗᑕ. ᐊᐳᔾᔭᐅᓯᔪᒍᑦ. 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 ᐊᓕᐊ ᖃᒧᓴᕆᒃᑯᑦ ᐃᓚᖃᔪᖃᕈᒪᓗᒻᒥᔪᖅ ᑕᖃᓯᒪᔪᒧᑦ. ᐊᓪᓛᑦ ᑲᑉᐱᐊᓇᖅᑑᑉ ᐅᖓᑖᓄᑦ. ᑕᐃᒪ ᐊᐱᕈᔾᔭᐅᒐᑦᑕ ᑕᐃᑦᓱᒪᓂ ᐃᓪᓗᑕᖃᓚᐅᙱᒻᒪᑦ ᑐᐱᖅᑕᖃᔪᒐᓗᐊᖅ, ᐃᓛ ᓇᑦᓯᐅᑉ ᐊᒥᖏᓐᓂᒃ ᑐᒃᑑᓪᓗ ᐊᒥᖏᓐᓂᒃ. ᑕᐃᒪ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐊᑐᕈᖕᒪᑕ ᐅᑭᐅᒃᑯᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᔪᓐᓇᔪᙱᒻᒪᑕ ᐃᒃᑮᓇᓗᐊᖅᑎᓪᓗᒍ. ᒫᓐᓇᐅᒻᒪᑦ ᓯᓂᑦᑕᕆᐊᖅᓯᒪᔪᑦ, ᐅᒥᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᑦ ᑕᐃᒪᐃᑦᓲᒍᓐᓇᖅᑐᑦ ᑐᐱᖃᙱᒃᑯᑎᒃ. ᐊᐳ ᐊᑦᑕᕆᐊᖃᙱᒻᒪᑦ ᑕᐃᑲᓂ ᐃᓂᒥᓂ ᓄᖅᑲᖓᒻᒪᑦ ᓴᓇᒋᐊᖃᑐᐃᓐᓇᕐᒪᑦ. ᓈᒻᒪᑦᑐᖅ ᐊᑦᑕᕆᐊᖃᙱᓐᓇᒥ ᐅᕙᒍᑦ ᐅᐸᖔᕈᑎᒍ ᖃᓄᕐᒪᑎᒍ ᐃᒻᒥᓂᒃ ᓴᓇᔪᓐᓇᕋᑦᑎᒍ. ᑕᐃᓐᓇ ᐊᐳ ᑐᐱᑭᓐᓇᒥ ᐅᖁᒪᐃᑦᑐᖅ. ᓯᓂᑦᑕᕐᕕᒋᓂᐊᖅᑕᒥᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᐃᒃᑮᓇᖅᑐᖅ ᓴᓇᓯᒪᙱᑦᑐᐊᕈᓂ ᐃᒃᑮᓇᕐᓗᓂ. ᑕᐃᒪ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐃᓄᒥᓃᑦ ᒫᓐᓇᓗ ᐃᓅᔪᑦ ᐅᕕᒃᑲᐅᔪᖅᑲᐃ ᐱᒍᓐᓇᖅᑐᑦ ᖁᕕᐊᒋᑦᓯᐊᕐᓗᒍ ᑲᒪᓂᐊᕈᑎᒃ. ᑕᐃᒪ ᒫᓐᓇ ᐱᖅᑐᕐᓂᑰᓕᕐᒪᑦ ᐅᖅᑯᐃᑦᓯᓯᒪᓕᕐᒪᑦ ᓄᓇ ᑎᒍᔭᑦᑎᒃᑲᓗᐊᖅᐸᑦ ᑐᓪᓕᕐᓗᒍ ᐱᓱᕋᔭᓪᓗᑎᑦ ᑕᒫᓂ, ᑕᒫᓂ ᐱᓱᕋᔭᓪᓗᑎᑦ ᐊᖏᔫᓗᒍ. ᑖᓐᓇ ᑐᓪᓕᕐᓗᒍ ᑕᐃᒪ ᑐᒥᑎᑦ ᑎᓯᑦᑎᑉᐸᑕ ᑭᓯᐊᓂ, ᐱᓱᕋᔭᑦᑐᐊᓘᓚᐅᕐᓗᑎᑦ ᑎᓯᑦᑎᑉᐸᑕ ᑕᐃᒪ ᐊᐳ ᑎᒍᔭᑦᓴᕈᖅᐸᑦ ᑕᐃᒪ ᓴᓇᓕᕋᔭᖅᑯᑎᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᐱᑦᑎᕇᑦᑐᒧᑦ ᑎᑭᑉᐸᓪᓕᐊᑐᐃᓐᓇᕋᔭᕐᒥᔪᑎᑦ. ᐃᒻᒪᖄᓗ ᑕᖃᕈᔪᓪᓗᑎᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᑖᓐᓇ ᐱᓱᕋᔭᕐᕕᒋᖅᑲᐅᔭᐃᑦ ᑎᓯᑦᑎᑉᐸᓪᓕᐊᓗᓂ, ᖁᐊᖅ ᕿᖅᑐᑉᐸᓪᓕᐊᓗᓂ ᑎᓯᑦᑎᑉᐸᓪᓕᐊᑐᐃᓐᓇᕋᔭᕐᖓᑦ. ᑕᐃᒪᐃᑦᑑᒐᔭᕐᒥᔪᖅ ᐃᒃᑲᑦᑐᒥᐅᒍᓂ ᓄᓇᒦᒃᑯᓂ, ᑭᓯᐊᓂ ᓴᓃᓐᓇᐸᕈᓘᒐᔭᖅᑐᖅ, ᐃᓪᓗᕕᒐᖃᓕᕋᓗᐊᕈᕕᑦ ᓴᓃᓐᓇᐸᕈᓘᒐᔭᖅᑐᖅ ᓄᓇᔭᒥᓂᒐᓚᓐᓂᒃ ᓵᑦᑐᒥᐅᒍᓂ. ᑕᒪᓐᓇ ᑕᐃᒪᐃᑦᓱᒍᑦ, ᑕᐃᑦᓱᒪᓂ ᑕᕝᕙᓂ ᐅᖅᑰᓇᓱᖕᓂᕐᒪᐃᑦᓱᓐᓇᖅᑐᒍᑦ ᒫᓐᓇ. ᐃᖏᕐᕋᙱᑦᑐᒍᑦ, ᐊᔪᓕᕐᓇᖅᑐᒧᓪᓗ ᑎᑭᙱᑦᑐᒍᑦ. ᖃᓄᐃᑦᑑᓂᖓᓂᒃ ᐃᓚᒋᐊᕈᒪᔭᐃᑦ, ᓴᐃᒪᓐ. ᐅᖃᐅᓯᕋᓱᓐᓂᐊᕋᒪ ᐊᔾᔨᒋᙱᐊᕐᔪᒃᑕᖓ. ᑕᐃᒪ ᒫᓐᓇ ᐊᐳᑎᒥᒃ ᑕᑯᒐᓗᐊᕋᑦᑕ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᒥᒃ. ᐊᐳᑑᙱᑦᑐᖅ ᑕᐃᓐᓇ. ᐊᐳᑑᙱᑦᑐᖅ. ᑕᐃᓐᓇ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖅ ᐊᐳᑑᖅᑰᔨᒐᓗᐊᖅ ᓱᑐᑦᑎᐅᔪᖕᒪᑦ ᕿᑦᑎᖅᓲᑦ. ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖅ ᑲᑕᒃᑐᖅ. ᑕᐃᓐᓇ ᓄᖑᓐᓂᐊᖅᑐᖅ. ᐱᑕᖃᖅᑐᖅ ᑕᐃᓐᓇ ᐊᐳᑕᐅᙱᑦᑐᖅ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖅ. ᖃᓄᖅ ᑕᐃᒪ ᐅᖅᑯᐊᓕᐅᕈᓐᓇᖅᐱᑕ ᐅᖃᐅᓯᕆᖅᑲᐅᔭᖓᑕ ᐊᓯᑦᑎᐊᒻᒪᕆᖓᓂᒃ? ᐅᓇ ᓂᕐᔪᑎᐅᑉ ᓴᐅᓂᖓ. ᒫᓐᓇ ᑕᐃᒪ ᐃᓚᖓᓂ ᐊᕿᓗᐊᕐᒪᑦ ᐊᒡᒐᖃᕋᑦᑕ ᐱᐅᑦᑎᐊᙱᑦᑐᓂᒃ. ᐅᓇ ᑎᒍᓗᒍ ᑕᐃᒪ ᐊᐳᑎᒥᒃ ᐊᕿᑦᑐᒥᒃ ᐊᒡᒐᐅᔭᕈᑦᑕ ᑕᖅᑲᒧᖓ ᐃᓗᑦᑐᐊᕆᐅᓪᓗᒍ ᑖᔅᓱᒥᖓ ᐅᖅᑯᓯᐅᕈᓐᓇᖅᑐᒍᑦ ᐃᒡᓗᓪᓚᑦᑖᒥᒃ ᓴᓇᙱᒃᑲᓗᐊᕐᓗᒍ. ᑖᓐᓇ ᐊᒡᒐᒡᓗᒍ. ᑭᓱᑐᐃᓐᓇᑦᑎᐊᒥᒃ, ᐅᓇ ᐊᔾᔨᑐᐃᓐᓇᖅ, ᑭᓱᑐᐃᓐᓇᑦᑎᐊᒥᒃ ᓇᒃᓴᕈᓐᓇᖅᑕᑐᐃᑦ ᓇᒃᓴᐃᓐᓇᐅᔭᕐᓗᒍ ᖃᖓᓕᒫᖅ ᐊᑐᕐᓂᐊᕋᖕᓂ. ᐅᓇ ᓴᕕᕈᓗᒐ ᐱᐅᑦᑎᐊᙱᑦᑑᒐᓗᐊᖅ ᑎᓯᓂᖅᓴᒧᑦ ᐊᑐᕈᓐᓇᖅᑕᕋ, ᑖᓐᓇᓪᓚᕆᒃ ᐅᖃᖅᑲᐅᔭᖓ ᒪᓕᒡᓗᒍ, ᑐᓪᓕᓚᐅᕐᓗᒍ, ᑖᔅᓱᒧᖓ ᐲᔭᕐᓗᒍ. ᐅᓇ ᓇᒃᓴᐃᓐᓇᕆᐊᖃᕐᒥᔭᕗᑦ, ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᓂᒃ ᓇᒃᓴᕈᓐᓇᖅᑐᒍᑦ ᓴᕕᖕᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᖃᑎᒌᒃ. ᐱᖃᑎᐊᓗᒌᒃ ᑖᒃᑯᐊ. ᐆᒧᖓ ᓴᓇᔪᓐᓇᑦᑎᐊᖅᑐᒍᑦ ᓲᕐᓗ ᐃᒡᓗᓪᓚᑦᑖᐸᓗᖕᒥᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᑎᓄᑦ ᑐᕌᖓᔫᒃ, ᕿᓚᒃᑭᓐᓇᓕᒻᒪᑦ. ᐅᓇ ᐱᔭᕇᓲᖑᙱᑦᑐᖅ ᐊᕐᓇᓄᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᓲᖅ, ᑕᕝᕙᑦᑕᐅᖅ ᐊᐳᓯᕆᔪᓐᓇᕐᒥᔪᖅ ᑖᔅᓱᑐᓇᖅ. ᑖᓐᓇᑦᑕᐅᖅ ᐃᓕᓐᓂᒃ ᓴᐳᔾᔨᔪᓐᓇᖅᑐᖅ, ᑭᓱᖃᙱᒃᑲᓗᐊᕈᕕᑦ ᐅᖅᑯᓯᐅᕈᓐᓇᖅᑐᖅ ᑖᓐᓇ. ᑕᐃᒪ ᐃᒡᓗᓪᓚᑦᑖᖑᙱᑦᑑᒐᓗᐊᒥᒃ ᑕᕝᕙ ᐊᐳᑕᐅᓕᕐᒪᑦ, ᒫᓐᓇ ᐊᐱᒐᓗᐊᕐᒪᑦ ᓯᓚᓗᐊᓘᒻᒪᑦ, ᒪᖁᒃ ᐱᑕᖃᓚᐅᙱᑦᑐᖅ, ᐱᑕᖃᓚᐅᙱᑦᑐᖅ. ᑕᐃᓐᓇ ᐊᐱᕙᓪᓕᐊᑎᓪᓗᒍ ᖃᓂᐅᑎ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᐸᓗᒃ ᐳᑲᔮᒥᒃ ᑕᐃᒐᑦᑎᒍ, ᐳᑲᔮᖅ. ᐊᐳᑕᐅᙱᑦᑐᖅ ᐳᑲᔮᖅ. ᑕᐃᓐᓇ ᐃᒡᓘᔪᓐᓇᙱᑦᑎᐊᒻᒪᑦ ᐃᑯᒪ ᐊᑐᓚᐅᖅᓯᒪᒻᒥᔭᕋ. ᑖᓐᓇ ᐳᑲᔮᒧᑦ ᐅᕙᓐᓂᒃ ᓴᐅᕙᓪᓕᐊᓪᓗᖓ, ᐊᐅᓚᕙᓪᓕᐊᓪᓗᒋᒃ ᓂᐅᒃᑲᒃ. ᑖᓐᓇ ᓴᐳᔾᔨᔪᓐᓇᖅᑐᖅ ᐳᑲᔮᖅ ᓴᐅᒋᓗᒍ ᕿᖅᓱᕈᓐᓇᙱᑦᑐᖅ. ᐊᕿᓪᓗᖅᑳᒥᒃ ᐅᖃᐅᔾᔭᐅᕙᓚᐅᖅᑐᖓ. ᑕᐃᓐᓇ ᒫᓐᓇ ᐊᔾᔨᒋᙱᑕᖓᓂᒃ ᐊᐳᑎᖃᕋᑦᑕ ᕿᖅᓱᔭᑦᑐᒥᒃ. ᑕᐃᓐᓇ ᐊᐳᑎ ᐊᑐᕋᓱᒃᑲᓗᐊᕈᑦᑎᒍ ᒫᓐᓇ ᑎᓯᔪᐊᓘᔪᓐᓇᕐᒪᑦ ᕿᖅᓱᕐᓗᓂ ᐊᔪᓕᕈᑎᒋᔪᓐᓇᖅᑕᕗᑦ ᑕᐃᓐᓇ. ᑕᐃᒪᐃᓂᖏᔪᖅ ᒫᓐᓇ. ᒪᖁᓚᐅᙱᒻᒪᑦ ᐅᑭᐊᖅ. ᑕᐃᓐᓇ ᖄᖓ ᓂᓚᕈᔭᕐᓗᓂ ᐃᓗᐊ ᐳᑲᔮᖑᓕᕐᓗᓂ. ᑕᐃᒪ ᖃᐅᔨᒪᑦᑎᐊᖅᑕᖓ ᐅᖃᒃᑲᓐᓂᕈᓐᓇᖅᑐᒃᓴᐅᔪᖅ. ᑕᐃᓐᓇ ᐃᒥᒃᓴᑦᑎᐊᕙᒃ. ᐅᓇ ᖃᑖᓕᑯᓗᒃ ᐊᑐᖅᑕᕋ ᑖᔅᓱᒪᓂ ᐃᒡᓗᓕᒃᑯᓐᓄᒃ ᑭᓱᖃᙱᑦᑎᐊᕈᓐᓄᒃ ᐅᓇ ᐃᒥᕈᑎᒋᔪᓐᓇᖅᑕᕗᒃ. ᐃᓗᓕᖓ ᐲᕐᓗᒍᓘᓐᓃᑦ ᓂᕆᔪᒪᙱᒃᑯᑦᑎᒍ. ᐅᓇ, ᓴᒃᐸᓯᒡᓗᒍ ᐅᓇᑯᓗᒃ ᒥᑭᔫᒐᓗᐊᖅᐸᑦ ᑖᔅᓱᒧᖓ ᐃᒥᕈᓐᓇᖅᑐᒍᒃ. ᐃᑯᖅᐸᑦᑎᐊᕐᓗᒍ ᑖᓐᓇ ᐊᐳᒻᒥᒃ ᐃᓗᓪᓕᖅᓱᕐᓗᒍ ᐳᑲᔮᒥᒃ. ᑭᓱᖃᙱᑦᑎᐊᒻᒪᕆᒃᑯᓐᓄᒃ ᑎᒥᒍᑦ ᐊᑲᐅᓯᓇᔭᖅᑐᖅ ᐃᒥᖅᐸᑦ. ᑖᓐᓇ ᐃᓕᓐᓂᐊᕈᑎᑦᑎᐊᕙᒃᑕᐅᖅ. ᐃᓚᒋᐊᒃᑲᓐᓂᓕᕐᓚᒍ ᑖᓐᓇ. ᐊᐳᒻᒧᑦ ᐱᐅᔪᒧᑦ, ᓯᓂᒡᕕᒃᓴᐅᔪᒧᑦ ᐱᓴᕆᔭᐅᖅᑲᐅᒐᒪ. ᓰᑏᑉᐸᒥ, ᐋᑦᑑᐸ ᓰᑏᑉᐸᒥ, ᕿᑎᖅᑰᓯᖅᐸᑦᑐᖅ, ᖃᖅᑲᐃᑦ ᖄᖏᑦ ᐊᐳᓯᖅᑐᑎᒃ, ᐊᐱᓪᓗᑎᒃ, ᕿᑎᖅᑰᑦ. ᐊᐅᔭᐅᓪᓗᒍ ᐊᐱᓂᐊᕐᓂᖓᑕᓗ ᕿᑎᖓ. ᐃᓛ ᐅᐱᕐᖔᓪᓗᒍ ᐊᐱᓂᐊᕐᓂᖓᑕᓗ ᕿᑎᖓ. ᕿᑎᖅᑰᑦ. ᐅᓇ ᐊᐳᒻᒧᑦ ᑕᐃᔭᐅᓇᖅᑕᐅᔪᖅ ᓴᖅᐱᒃ. ᓴᖅᐱᒃ. Beluga ᐸᐱᕈᑎᖓ. ᐅᓗᐃᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᓂᒃ ᐊᑎᖃᐅᕐᒪᑕ. ᑕᐃᓐᓇ ᐳᑲᔮᖅ ᐱᑐᖃᐅᓕᕋᐃᒻᒪᑦ ᐊᐳᑦ ᑕᐅᓇᓂ ᓄᓇᒧᑦ ᐊᑦᑐᐊᔪᖅ. ᐃᔾᔪᔫᒥᒐᐃᒐᒥ ᐳᑲᔮᕈᖅᐸᑦᑐᖅ ᑕᐅᓇᙵᑦ ᐊᐳᑎᐅᑉ ᓄᓇᐅᑉ ᐃᒃᑮᓇᕐᓂᖓᓄᑦ ᓴᓇᔭᐅᔪᖅ ᓱᑲᒐᓚᐅᔮᖅᑐᖅ ᕿᖅᓱᓪᓚᕆᒍᓐᓇᙱᑦᑐᖅ. ᑕᐃᓐᓇᒎᖅ ᐃᒪᖃᙱᑦᑑᒍᕕᑦ ᐅᖁᒻᒥᐊᕐᓗᒍ ᐱᐅᓂᖅᓴᖅ ᐅᓗᕆᐊᓇᙱᓐᓂᖅᓴᕉᖅ ᑕᐃᓐᓇ ᐳᑲᔮᒃ. ᐊᒻᒪ ᐊᐳᑦ ᐃᒪᐃᑦᑐᖃᕈᕕᑦ ᐱᐅᔪᖅ ᒫᓐᓇ ᕿᓪᓚᔪᑭᐊᖃᖅᐸᓕᖅᑐᑎᑦ. ᐊᒻᒪ ᑕᐃᓐᓇ ᐅᓇ ᐆᑦᑑᑎᑐᐃᓐᓇᖅ. ᐸᑎᐅᔭᖃᕈᕕᑦ, ᐃᓛ ᑭᓱᖃᕈᕕᑦ. ᐊᒻᒪ ᐅᓇ ᕚᕙᓚᐃᓚᒥ, ᐅᓇ ᐱᐅᓂᖅᐹᖅ, ᑭᓯᐊᓂ ᐅᖅᓱᖃᖅᑎᓪᓗᒍ, ᐅᖅᓱᖃᖅᑎᓪᓗᒍ ᑭᓯᐊᓂ ᐅᓇ ᐱᐅᓂᖅᐹᖅ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐳᓪᓚᓖᑦ ᐃᑭᑦᑎᑎᒋᓇᓱᑦᑐᒋᑦ ᐱᑦᑎᕆᓐᓂᖅᓴᐅᖃᑦᑕᕐᒥᒻᒪᑕ ᐊᒡᒑᔭᖅᑐᓂᓗ. ᐃᒪᐃᑦᑐᑖᕈᕕᑦ ᐱᐅᒐᔭᖅᑯᖅ ᐊᐅᓪᓚᖃᑦᑕᕐᓂᐊᕈᕕᑦ. ᔭᒐᖅᑲᓕᕈᕕᑦ ᐃᓄᐃᓪᓚᒥ ᐊᐅᒫᑭᐊᑎᓪᓗᒍ ᐃᔨᕕᑦ ᑕᖅᑭᓯᒪᔭᖓᓂ, ᐃᔨᕕᑦ ᓵᖓᓂ ᐊᐅᒫᑭᐊᑎᒃᑲᓗᐊᕈᕕᐅᒃ ᐅᓐᓄᒃᑯᑦ ᐅᐃᓴᒍᓐᓇᕋᔭᙱᓐᓇᕕᑦ, ᐃᓛ ᑕᐅᑐᒍᓐᓇᑲᐅᒐᔭᙱᒻᒪᑦ. ᐃᒪᐃᑦᑐᒥᒃ ᐱᓯᒪᔭᕆᐊᖃᖅᑐᑎᑦ. ᐊᓯᖏᓐᓂᓪᓘᒐᓗᐊᖅ. ᐃᑯᒪᓂᒃ ᐅᓇ ᐊᔪᕐᓇᙱᑉᐸᑦ ᐱᓯᒪᓪᓚᕆᒋᐊᓕᒃ. ᐊᒻᒪᓗ ᑕᐃᒪ ᐊᐳᓯᕆᓂᐊᖅᑎᓪᓗᑕ ᑖᓐᓇ ᐃᒃᑭᑦ ᑖᓐᓇᐅᑉᐸᑦ ᑲᑉᐱᐊᓇᙱᑦᑐᖅ ᐊᐅᒪᒧᓪᓗ ᐃᑭᑦᑎᕙᒻᒥᔫᒐᓗᐊᑦ ᑕᐃᓐᓇᓕ ᐱᔭᖅᑮᑦᑐᑯᓘᓚᐅᕋᒪ ᐃᓛ ᐊᑖᑕᖃᙱᑦᑐᑐᖃᐅᓚᐅᖅᑐᖓᓗ. ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᑕᑯᔭᒃᓴᕋᓗᐊᓂᒃ ᐃᓚᖏᓐᓂᒃ ᑕᑯᓚᐅᖅᓯᒪᓚᐅᙱᒻᒥᒐᒪ. ᑕᐃᒃᑯᐊᓕ ᐊᑖᑕᖃᖅᑐᑦ ᓈᒻᒪᔪᑦ. ᑕᐃᒃᑯᐊᓕ ᐊᔪᕆᖅᓱᐃᒍᑎᒃᓴᒥᒃ, ᐊᔪᕆᖅᓱᐃᔪᒃᓴᒥᒃ ᐊᑐᐃᓐᓇᖃᕐᓂᖏᑦ ᐃᓕᓯᒪᑦᑎᐊᓚᐅᖅᑐᑦ. ᑕᐃᒃᑯᐊᓕ ᐊᐅᒪᒃᑭᑕᖅᑐᑦ ᐃᑭᑦᑎᔪᓂᒃ ᐱᒐᓱᒍᓐᓇᖅᑐᐊᓘᓕᕐᒥᔪᖓ ᐃᓛ. ᐅᓇ ᐃᒥᕈᑎᒋᔪᓐᓇᕐᒥᔭᐃᑦ ᖃᓂᖅᐱᑦ ᐊᓯᐊᓃᑦᑐᒥᒃ. ᑖᓐᓇ ᑰᒑᖅᑕᖃᑐᐊᖅᐸᑦ ᐅᓇ ᐆᓇᖅᓯᓗᒍ. ᓱᐴᔫᑭᓯᐅᑉ ᐃᑯᒪᔪᓐᓇᖅᑐᖅ ᖁᓛᓃᑦᑎᒃᑯᕕᐅᒃ ᑎᓴᐃᖓᕈᔪᒃᑯᓂ ᐃᒥᕐᒧᑦ ᐊᑦᑐᖃᑦᑕᕐᓗᒍ ᑰᒑᖅᑎᑦᑎᒍᓐᓇᕐᖓᑦ ᐃᒥᕐᒥᒃ. ᑖᓐᓇ ᐃᓕᓐᓂᒃ ᐃᑲᔪᕈᓐᓇᕐᒥᔪᖅ ᓴᕕᕋᔭᑐᐃᓐᓇᐅᒐᓗᐊᖅ ᐃᕝᕕᑦ ᐃᒥᕋᓱᓐᓂᖓᓄᑦ. ᐅᓂᒃᑳᖅᑐᒍᑦ ᐊᖏᔪᐊᓗᓐᓂᒃ. ᐱᓪᓚᕆᐊᓗᓐᓂᒃ ᐅᓂᒃᑳᖅᑐᒍᑦ. ᐱᓇᓱᒍᑕᐅᒍᓐᓇᖅᑐᓂᒃ. ᑕᐃᒪᐃᓕᖓᔪᐊᓘᒻᒪᑦ ᐃᑲᕐᕋᖃᓚᖓᖅᑰᙱᓐᓇᑦᑕᓕ ᐅᓪᓗᖃᓚᖓᖅᑰᙱᓐᓇᑦᑕᓕ ᐅᓪᓗᒥ. ᑕᑉᐳᖓᑲᐃᓐᓇᖅ. ᐃᒡᓗᒥᒃ ᒫᓐᓇ ᐅᖃᐅᓯᖃᖅᑕ, ᐃᓗᓕᖃᕐᒪᑦ ᐊᖏᔪᒥᒃ. ᑕᐃᒪ ᖃᐅᔨᒪᔭᑐᖃᖅᓯᐅᑎᒥᒃ ᐅᖃᕐᓂᐊᖅᑐᖓ. ᐃᒡᓗᓕᔪᓐᓇᖅᑐᖓ ᐱᖓᓲᓕᖅᑲᖓᔪᒥᒃ. ᐃᒡᓗᓕᔪᓐᓇᖅᑐᖅ ᐱᖓᓱᑦ. ᑭᓇᑭᐊᖅ ᓇᖏᑦ ᖃᐃᑲᐃᓐᓇᕐᓕ? ᑭᓇᐅᒐᓗᐊᖅᐸᑦ ᖃᐃᓕ. We need volunteers. Come on. Come on. Three people. ᐋᒃ, ᓈᒻᒧᑦ. Okay, ᐅᓇ ᓇᖏᕐᒪᑦ, ᐅᑯᒋᑦ, ᐅᑯᑐᐃᓐᓇᕐᓗᑎᑦ. ᑕᕝᕙ ᑖᓐᓇ ᐊᕙᓗᒋᐊᕈᒪ, ᓂᐅᒃᑲᒃ ᑐᑭᓕᐊᕐᓗᑎᒃ, ᐊᕙᓗᔭᕋ ᐹᓃᓐᓂᐊᖅᐳᖅ. ᑖᔅᓱᑐᓇᖅ ᐅᓇ ᒪᓕᒡᓗᒍ. ᐅᓇ ᐅᑯᖓᔮᖅᑐᖅ ᑕᑯᓗᒍ ᐊᕙᓗᓂᕐᒥᒃ, ᐃᒡᓗᓕᒋ ᓂᕈᑐᔫᒐᔭᖅᑐᖅ. ᐃᒡᓗᐊ ᓰᖅᑯᑲᐃᓐᓇᖅ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐃᒡᓗᐊᓂᒃ ᓰᖅᑯᖅᐸᑦ ᑖᓐᓇ ᒪᑭᑕᖅᑲᐅᔪᖅ ᐊᐳᑎ, ᓰᖅᑯᕐᒪᑦ ᐅᓇ ᐃᒪᐃᓕᒋᐊᒃᑲᓐᓂᕋᔭᖅᑐᖅ ᐳᒃᑭᓐᓂᖅᓴᒥᒃ ᓴᓇᓇᔭᖅᑐᖅ ᑖᓐᓇ. ᑕᕝᕙ ᒪᕐᕉᓕᖅᐳᖅ. ᐃᒡᓗᒃᑐᑦ ᓰᖅᑯᕆᑦ. ᐃᒡᓗᒃᑐᑦ ᓰᖅᑯᑦᑎᐊᒻᒪᕆᓪᓗᓂ ᑖᓐᓇ, ᐅᓇ ᐊᒃᐸᕆᐊᑦᑎᐊᒻᒪᕆᓪᓗᒍ ᑖᓐᓇ ᐅᕕᖓᔪᒻᒪᕆᐅᓗᓂ ᐳᒃᑭᑦᑐᑯᓘᓗᒍ ᓴᓇᔪᓐᓇᖅᑐᖅ ᑖᓐᓇ. ᑕᐃᒪᓕ ᑕᐃᒪᒃᐳᖓ ᐃᒡᓗ. ᑕᕝᕙ ᐅᖃᖅᑐᖓ ᐱᖓᓱᓂᒃ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᓂᒃ ᑖᓐᓇ ᖃᓄᐃᓕᐅᕐᓂᖓ ᒪᓕᒃᖢᒍ ᐃᒡᓗ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᓂᒃ ᓴᓇᔪᖅ. ᓲᕐᓗ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᐅᖃᖅᐸᓕᕋᑦᑕ ᐃᒡᓗ. ᑖᓐᓇ ᐊᐱᖅᑯᑎᒃᓴᑦᑎᐊᕙᓪᓚᒻᒥᔪᖅᑕᐅᖅ ᐱᖓᓲᓕᖅᑲᖓᔪᖅ ᐅᖃᐅᓯᕆᔭᕋ. ᐊᐳᑎ, ᐊᐃ. ᐅᕙᖓᖃᐃ. What he mentioned is that there's three different level of igloo. Maybe I'm gonna use you there. ᐊᑐᖓᓗᐊᖅ ᐱᖓᓲᓕᖅᑲᖓᓐᓂᕐᒪᑦ ᐊᑖᖓᑎ, ᑕᕝᕙᓂ ᐅᑯᑐᐃᓐᓇᑲᐃᓐᓇᕆᑦ. So you're making an igloo. ᐃᒡᓗᓕᐅᑦᑕᕋᕕᑦ. You're looking at the snow block. Like more. ᑖᓐᓇ ᐱᕐᓂᐊᖅᑕᐃᑦ. It means that you're going up. ᖁᒻᒧᐊᖅᐸᓪᓕᐊᒋᐊᖃᕐᓂᖓ ᐃᓱᒪᒋᓗᒍ. If you go like this a little bit, ᓯᖅᑯᒃᑯᕕᑦ ᐃᒫᒃ. Your snow block kinda curves more. ᐊᐳᑎ ᓴᖑᖓᓂᖅᓴᐅᒐᔭᖅᑐᖅ. But if you go lower, ᐅᑯᒋᐊᒃᑲᓐᓂᕈᕕᑦ. The snow block will go way more curved. ᐅᕕᖓᓂᖅᓴᐅᒍᓐᓇᕐᒪᑦ. But if you go like that, the snow block will go. ᐃᒪᐃᓕᖓᒍᕕᑦ ᑐᑭᓕᐊᓐᓂᖅᓴᐅᒐᔭᖅᑐᖅ ᖁᒻᒧᑦ. It probably is depending on how tall are you or how long are you. ᐊᖑᑎᒃᑯᑦ ᑖᖑᓂ ᒪᓕᓪᓗᒍ ᐸᓗᓐᓂ ᐊᖑᑎᑲᓪᓚᐅᓐᓂ. Even now. Thank you. ᐅᐊᑲᓪᓚᖓ. ᑕᐃᒪ ᑖᓐᓇ ᐱᕕᓕᒫᑦᑎᐊᓐᓂᒃ ᓱᐳᔫᖃᙱᒃᑯᕕᑦ, ᐅᖅᑰᔾᔪᑎᓴᖃᙱᒃᑯᕕᑦ, ᑖᓐᓇ ᐃᓪᓗ ᐱᕕᓕᒫᑦᑎᐊᓐᓂᒃ ᖁᓕᒐᓱᒐᔭᕋᕕᐅᒃ. ᐃᓕᓐᓂᒃ ᐊᓐᓇᒪᑦᑎᒍᓐᓇᓐᓂᖅᓴᐅᒻᒪᑦ ᐃᕝᕕᑦ ᐊᓂᕐᓂᖓᓄᑦ, ᐊᓂᕐᓂᐊᓂᐊᙱᑐᐊᖅᐸᑦ, ᑕᑉᐹᓃᑦᑐᑐᖃᐅᓕᕈᕕᑦ, ᐅᓐᓄᐊᓕᒫᖅ ᑕᑉᐹᓃᒃᑯᕕᑦ, ᐃᓯᒐᐃᙱᑐᐊᕈᕕᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐃᑦᓯᕙᐅᑕᐃᑦ ᐊᓐᓄᕌᑎᒪᑦ ᒪᓴᓐᓂᐅᓴᙱᑐᐊᖅᑲᑕ, ᑖᓐᓇ ᖃᐅᑦᑎᕕᒋᓪᓚᕆᒍᓐᓇᖅᑖᓗᐃᑦ, ᐃᕝᕕᑦ ᐊᓂᕐᓂᖓᓄᑦ, ᐃᒃᑮᓇᕈᓐᓃᕆᒥᓂᐊᕋᓗᐊᕐᒪᑦ, ᓇᔪᖅᑕᑐᖃᕆᓕᕈᕕᐅᒃ, ᒪᑐᓯᒪᓕᕈᓂᓗ. ᐅᓇ ᖃᒥᖓᑦᑐᖅ, ᐅᓇ ᓇᒃᓴᐃᓐᓇᖅᐸᒃᑕᕋ, ᖃᐅᓯᕈᓐᓇᙱᑦᑐᖅ. ᑭᓱᓇ, ᑭᓱᒥᖓ ᖃᐅᔨᒪᒃᑯᖅ ᑖᓐᓇ. ᑐᐃᒧᓗᒻᒪᓇᐃ. ᓇᓪᓕᐅᑎᙱᒃᑲᓪᓗᖓ. ᑕᕝᕙ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐃᒡᓗ ᐱᔭᕇᖅᐸᑦ ᐃᒪᐃᑦᑐᒥᒃ ᓴᓇᑦᑎᐊᕐᓗᓂ ᑖᔅᓱᒪ ᐆᓇᕐᓂᖓᓄᑦ, ᐊᓂᕐᓂᖓᓄᓪᓗ, ᐆᓇᕐᑐᐊᓗᒃ. ᐃᒻᒥᐅᕆᒃᑭᔪᓐᓇᖅᑕᖓ ᑖᓐᓇ ᑭᑕᖓᓄᐊ ᑰᒃᑎᐊᕐᔪᓪᓗᒍ ᑖᓐᓇ ᑭᓱᖃᙱᑦᑎᐊᕐᓗᒃ. ᑕᕝᕙ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐅᖃᐅᔾᔭᐅᔾᔪᑎᒋᕙᓚᐅᖅᑕᕗᑦ ᑭᓱᑐᐃᓐᓇᑦᑎᐊᖅ ᐊᑐᕈᓐᓇᖁᔭᐅᓪᓗᑕ ᑭᓱᖃᙱᒃᑲᓗᐊᕈᑦᑕ. ᐱᖃᑖ. ᐃᑯᒪᖃᙱᑦᑎᐊᕐᓗᑕ ᖃᓄᖅ ᐃᑭᓐᓇᓱᒃᑲᔭᖅᐱᑕ. ᑕᕝᕙ ᐃᑭᔾᔪᑎᒋᓐᓇᕐᒥᔪᒍᑦ ᑖᓐᓇ. ᐅᓇ ᐅᓪᓗᒥ ᐱᖁᑎᕗᑦ, ᐅᓇ ᓄᓇᒥᙶᖅᑐᖅ. ᐊᐅᒪᒋᐊᑦᑕᖅᑐᑕ. ᑕᕝᕙ ᑖᓐᓇ ᑖᔅᓱᒥᖓ ᓴᐳᑎᔪᓐᓇᕐᒥᔪᖅ, ᑕᐃᒪᐃᔪᑐᐃᓐᓇᕐᓗᒍ ᐃᑭᑦᑐᓐᓇᖅᑐᒍᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ. ᑕᒪᔾᔭ ᑭᓱᖃᙱᑦᑎᐊᕐᓗᓂ ᐅᓇ ᓱᓕ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᐱᓕᕈᓛᖅ ᓇᒃᓴᙱᓐᓇᒃᑯ ᑕᐃᓐᓇ ᐊᒻᒪ ᐅᑎᖓ. ᑕᒪᔾᔭ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐊᑐᕈᓐᓇᖁᔭᐅᓪᓗᓂ ᐅᖃᐅᔾᔭᐅᕙᓚᐅᖅᑐᒍᑦ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᑭᓱᖃᙱᒃᑲᓗᐊᕈᑦᑕ. I know that, I know that the, ᖃᐅᔨᒪᔪᖓ. Some of you guys have been learning how to build igloos. ᖃᐅᔨᒪᔪᖓ ᐃᓪᓗᕕᒐᓕᐅᕆᐅᖅᓴᖃᑦᑕᖅᓯᒪᒐᔅᓯ. Some of the tools. ᑕᒪᔾᔭ ᓴᓇᕐᕈᑎᒋᓲᕗᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑭᒍᑎᒃᑭᐅᒋᐊᕐᓗᒋᑦ. And ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐸᓇ. The ᐸᓇ. Snow knife. The reason this one has a curve is that ᓂᐅᖓᔪᖅ ᑖᓐᓇ, you're going like this, you don't wanna get the knife. ᑲᑕᐃᑲᓪᓚᒍᒪᙱᓐᓇᕕᐅᒃ, ᓂᐅᖓᓇᖃᑲᓪᓚᓲᖅ. Some of them, when you buy a store bought ᓂᐅ ᑭᓪᓘᑎᑖᖅᑐᓂ. These teeth, right? ᐃᒫᒃ ᒥᑭᔪᑕᕋᓛᕈᓗᓐᓂᒃ ᑭᒍᑎᓕᓐᓂᒃ ᐱᑕᖃᓲᖑᒻᒥᒻᒪᑦ. Sometimes, ᐃᓛᓐᓂ, making to modify the teeth. ᐊᖏᓪᓕᒋᐊᕈᓐᓇᕐᒥᔭᓯ ᑕᒪᒃᑯᐊ. Cut a little piece, making ᐊᖏᔪᑕᐅᑎᒋᐊᕐᓗᒋᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑭᒍᑎᖏᑦ. You will have easier cutting the block. What they talk about is, ᐊᒡᒍᐃᑦᑐᑎᒋᔭᕐᓂᕐᓂᖅᓴᖅ ᐊᐳᒻᒥ. Outside, ᐊᖏᔪᑕᐅᑎᓪᓗᒋᑦ. There's not much snow, but we can ᓯᓚᒥ ᒫᓐᓇ ᐊᐳᑎᖃᑦᑎᐊᙱᑦᑐᖅ. ᑭᓯᐊᓂ ᐊᐳᑎᖃᖅᑐᑯᓗᒃ. And that's so many ways to build igloos, so many ways to make it show. ᖃᓄᑯᓗᓕᐊᖓᓛᒃ ᐅᖅᑯᐊᓕᓐᓂᓕᐅᕈᕐᓕᓴᐅᒻᒪᑦ. It says here, ᐅᕙᓂ, earlier I, ᐅᖃᖅᓯᒪᒻᒥᔪᑦ, mentioned, ᐅᖃᖅᑲᐅᒻᒥᔪᖓ. Because the snow is water, frozen water. ᐊᐳᓐᓂᓛᒃ ᐃᒥᒥᓂᐅᒐᓗᐊᕐᖔᑦ. We're talking about making water. ᐃᒥᓕᐅᕈᓐᓇᕋᑦᑕ ᐅᖃᖃᑦᑕᕋᑖᖅᑐᖅ ᐊᐱᕆᖅᑲᐅᒐᒃᑭᑦ. I asked him a little bit earlier, privately, ᐃᓄᑑᓪᓗᓄᒃ ᐊᐱᕆᖅᑲᐅᒐᒃᑭᑦ. Why are we not allowed to eat snow? ᓱᒻᒪᑦ ᐊᐳᒻᒥᒃ ᓂᕆᒋᐊᖃᖅᑎᑕᐅᓲᖑᙱᒻᒪᖔᑦᑕ, ᓱᒻᒪᑦ ᐃᒥᓕᐅᕆᐊᖃᖅᑭᑕ? ᐊᐳᒻᒥᒃ ᐃᒥᐅᒐᓗᐊᖅᑎᓪᓗᒍ, ᐃᒥᒥᓂᐅᒐᓗᐊᖅᑎᓪᓗᒍ ᐊᐳᑦ. ᓱᒻᒪᑦ ᐊᐳᒻᒥᒃ ᓂᕆᒋᐊᖃᙱᓚᒍᑦ? ᑖᓐᓇ ᐊᐳᑦ ᐊᔪᓚᒍᑦᑕ ᐱᓱᓪᓗᑕ ᒍᓐᓇᖅᑕᕗᑦ. ᑕᑉᐹᓂ ᓄᖅᑲᖓᓂᐊᕈᑦᑕ ᑐᐊᕕᕐᓂᐊᕋᑦᑕ. ᑖᓐᓇ ᐊᑐᕈᓐᓇᖅᑕᕗᑦ. ᑕᕝᕙ ᐅᓇ ᓵᑦᑐᑯᓘᒻᒪᑦ ᑭᓪᓘᑦ, ᐆᓇᖅᓯᓴᕋᐃᑦᑐᑯᓘᒻᒪᑦ ᐃᒪᐃᑦᓱᒧᑦ, ᑕᕝᕙᒎᖅ ᐃᒥᕈᑕᐅᓚᕿᔪᓐᓇᖅᑐᖅ ᐊᐳᑦ. ᑕᒪᐅᖓ ᐅᕙᓂ ᓄᖅᑲᖓᑎᑐᐃᓐᓇᙱᓪᓗᒍ, ᐅᕗᖓ ᓱᒃᑲᐃᑦᓱᒥᒃ ᐊᐅᓚᑦᑐᔮᕐᓗᒍ, ᐅᓇ ᐊᑦᑐᐊᖁᑖᑦᑕᖓ ᓂᓪᓕᔭᕆᒻᒪᑦ. ᐆᓇᕐᓂᖅᓴᒐᓛᒧᑦ ᐃᖏᕐᕋᑎᒻᒥᓗᒍ. ᑕᒫᓃᓚᐅᕐᓗᒍ ᑕᐃᓐᓇ ᓇᔪᖅᑲᐅᔭᖓ ᓂᓪᓕᓇᓗᐊᕈᓐᓃᒻᒪᑦ ᑕᕝᕙᓂ ᕿᑲᖅᑎᖏᓪᓗᒍ ᐊᐳᑦ. ᐅᓇ ᑭᓪᓘᑦ ᖃᓄᕐᑭᐊᖅ ᓂᓪᓕᐊᓯᑕᐅᓐᓇᖅ ᑕᒪᕆᒃᐸᓚᐅᕐᒥᔪᖅ. ᐅᑦᑐᑕ. ᐅᐊᑲᓪᓚᖓ. ᓂᔾᔭᐅᓯᔭᖅᑎᐅᙱᑦᓱᖓ ᑕᕝᕙ ᓂᓪᓕᐊᓯᔾᔨᓴᐅᓐᓇᕐᓚᐅᕗᖓ. ᐃᒫᒃ. ᑕᕝᕙ ᐅᓪᓗᖓ ᕿᑲᖅᓯᔭᐅᑎᒋᔪᓐᓇᕐᒥᔭᕋ ᓱᓕᐊᑦᓴᖃᙱᓗᐊᕐᓂᑯᒧᑦ ᑲᑉᐱᐊᓱᓐᓇᕋᓗᖃᐃ ᐸᓚᐅᒥᓯᒪᕈᓪᓗᒍ ᐃᓱᒪᒐᓗ ᑕᐃᓐᓇ ᓴᐃᓪᓕᕙᓪᓕᐊᖁᓪᓗᒍ. ᑕᒪᒃᑯᐊ ᒪᑯᐊ ᓴᓇᙱᑕᕗᑦ ᐊᔪᕐᓯᐅᔭᐅᒻᒪᑦ, ᐊᔪᕐᓯᐅᔭᐅᒐᑦᑕ ᖃᐅᔨᔭᕆᐊᕗᑦ. ᑕᕝᕗᖓ. Any question?